Ole dadigu, takalawa date patatabaka ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV panewe Wejewa. Tomo datarenge puna weli na Mori da, mai da katarengi pande katawange li sabaya da, ta sabaya. Mamalangi langtaka gawe, lika mesmila lika lalogem. Patodo talaramu tidi mono barama, o Mori ma amila ate, o Ala ma da poko. Ne lodo, bawa iko mene makatonga mu gae kamarenge nawe libia lik bola no limage. Taka mapadeke bada matalu e bang pakako. Nawe kamdengku ngiang mamutua, kanyako enga na talana ma iyata yata, gae na galibia parenge ma. Kama likadeke rage til tole kama ya buata ya buata. Renge ma li sabaya ma, makadeke rogi ngaran mani Mori be Yesus Kristus. Aca gule suca kama. Amin. Ole dadigu, li na Mori pa eta ne lodo tadeke wage wali buku renungan Wasiat ne katowana luguna we: Yala na pandega. Ta etawage wali kitab Mazmur 139, kawuku 23. Luguna we li na Mori: Kaniki ko ga o Ala, mono eta ko gawe ategu. Nunga waga mono pande ko gawe papangedagu. Ole dadigu rape na Mori, wa'i na iya mawine, ngara na Maya. Na madi kanua ne iya taman. Tilu nawe mana madi kanua, na lua ge a wa'i na papangeda dana. Mono na pande ge, wa'i bagian touna da wa'i na. Na bei kai ge neti ate a moli manango, ka wa'i ge barang luguina. Taka bali nawe na poda ge, yo a kanua wa, mono da mango ola nage. Yo wa'i ge apa anda, dape tawe na mata. Ina koe, wa'i kanu na a pande nawe ngarakua na tole kana. Ole dadigu rape na Mori, Yala na pande ge ngaraduka nawe tole kada itu ati pia. Papangeda da, pagada, lapata papoda da yata yata. Luguina ge pe Mazmur, Yala wa'i ni iyap dou, iyap dou. Dana maroki, lango kapota dana kopada. Toko Dauta, na parada kaweki na barana Yala, kaniki ko ga ngaraduka nawe tole ka luguina. Na dengi we ga'i ne ate mono papangedagu, kanyako Yala amando we luguina ge. Nera na tutu ge bape wa'i nawe tole ka papapola barana Yala. Na yawe tole kana, ga'i kana eleta ga, kana pangeda ga, lapata na pande ga, mono kana padeta ge Ala, luguina ge. Ole dadigu rape na Mori, mai da kata uke kaya ate na. Kana kaniki kai we Yala, wa'i di Yala neti bata pakako e tole ka among kaduka na neti puntana. Patoma ku di ngaraduka da papoda mu neti tole ka. Da'i kana paburimu aro mata na Yala. Pamau we ate, dei bawe ngarakua adua, patodo tala na barada. Lango na karodu ka koe, taka wa'i ge lage Yala mu, ne ni adede ole peragu, ga'i kata toma ge tole kadamu kaduka na, luguina we. Amin. Mai da kata sabaya. Mamalangi ko libia di kubola patodo tala ramu. Mamuke koe ate wa'i ma, ko kaniki ama, lapa ko kapade kai ma, luguina we libia. Ina koe Mori, tulu gata ma, ga'i kamae kadeke ragi neti bang pakako til tole kama iya buata iya buata. Mapadeke bada matalu e, taka bengku nge mamutua, enga talu amae kadeke ragi neti til tole kama. Amin. Ole dadigu, duka kina li da Mori perangan ne lodo, da bula kage like we, subscribe, mono peratu ge bara ole atam. Neti mo peratu ge bara ole atam, ole kai pana kakuna bi atana Mori. Maringina.